Информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт. Дженыта талуння темаэз йылісь. Дорожнӧй хозяйствоын уджаліссезӧс поздравитісӧ вежалунӧн. Этнокультурнӧй центрын чулаліс традиционнӧй костюммезлӧн краевӧй праздник. И орсан, и подушка — сэтшӧм ассяма игрушкаэз вурӧ Юрлаись олісь. Кудымкарскӧй районын юралісь поздравитіс дорожнӧй хозяйствоын уджаліссезӧс профессиональнӧй вежалунӧн. Предпринимателлезлӧ козьналісӧ благодарственнӧй письмоэз. Праздником! Спасибо. Благодарственнӧй письмоэзкӧт дорожнӧй хозяйствоын уджаліссез адресӧ юралісь висьталӧ поздравлениеэз и кӧсйӧммез. Кудымкарскӧй районнӧй администрацияын чулалӧ вежалун. Туйез сьӧрті медбур работниккезӧс аттьӧалӧны добросовестнӧй удж понда. Предприниматели, которые работают в этой сфере, у нас появились в 2006 году, и сегодня те объемы работ, которые мы выполняем, они только возрастают. В этом году на содержание и ремонт дорог из бюджета района и бюджета нашего края было выделено более 80 миллионов рублей. И эти средства в этом году будут все освоены. Мы знаем, что вот у наших дорожников очень ответственная работа. Население очень строго и с нас, и с них спрашивает за то, как мы дороги содержим, за то, как мы ремонтируем. И сегодня, конечно, мы хотим почествовать наших лучших работников в этой сфере, поблагодарить их за работу и наградить лучших нашими наградами. Морттэз, кӧдна годлӧн быд кадӧ петӧны туйез вылӧ, лӧсьӧтӧны, весӧтӧны и керӧны нійӧ буржыккезӧн, районын неуна. Только профессионаллэз оз лыддиссьӧ ас кадӧн и видзӧны дорожнӧй хозяйство крепыт киэзын. В этой сфере я занимаюсь, в сфере дорожного хозяйства занимаюсь с 2006 года. Вот и по сей день работаем. Работаем, значит, обслуживаем, содержим дороги Кудымкарского муниципального района. Так, у меня, значит, в моем ведении 215 километров на содержании находится. Ну, работаем, стараемся работать. Это самое, работа ответственная. Вот. По этим дорогам ездят люди. Вот, и наша задача, чтобы транспорт, частный, так и общественный транспорт ездили без аварий, без совершения аварий. Вот это наша самая главная задача. Снегопады бывают, метели, гололёды. Это все надо вовремя убирать, ликвидировать, чтобы транспорт проходил безопасно по этим дорогам. И люди чтобы чувствовали себя на дорогах комфортно и уютно. Вот мы к этому стремимся. Кудымкарскӧй районісь туйез вылын уджалӧ нёль предприниматель. Ежели баитны быдсӧн обслуживаемӧй территория сьӧрті, то нія эшӧ унажык. Быд поселениеын аслас уджаліссез. Моггез тыртӧм да бура уджалӧм понда Кудымкарскӧй район аттьӧаліс медбур работниккезӧс дорожнӧй хозяйствоын уджаліссезлӧн профессиональнӧй вежалунӧ. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Уна рӧммезӧн серӧтіс паськӧм, юрси да быдӧс гӧгӧр гажа вежалун, кӧда чулаліс Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын. Гӧрд, веж, лӧз, зелёнӧй да уна мӧдік рӧммез усьӧны син вылӧ, гажӧтӧны быдӧс гӧгӧр. Этнокультурнӧй центр осьтіс ассис ыбӧссэз гӧссез одзын «Уна рӧма Камадор» быдгодся вежалун вылӧ. Татӧн пантасисӧ отир, кӧдна мыччалісӧ ассиныс национальнӧй костюммез. Праздник традиционный, и в этом году он уже посвящен не только нашим костюмам, костюмам народов Пермского края, но и вообще Дню финно-угорских народов, потому что 20 октября у нас это суббота, это праздник как раз вот на уровне России отмечается День финно-угорских народов. В этнокультурном центре восстанавливаются костюмы, занимаются реконструкцией костюмов специалисты этнокультурного центра. Это была тема нашего сегодняшнего семинара. А надо отметить, что мы привезли большую коллекцию кушаков. Привезли нам кушаки с Юсьвинского района, с Кочевского района, есть и наша коллекция кушачков. Есть замечательные этнографические коллекции, которые находятся в Кувинском музее, они нам также предоставили на время этого праздника, будет очень интересный показ. Национальнӧй костюм — эта не дзир паськӧм, но и торья народлӧн история. Кыдз петӧ ассяма национальностьлӧн костюм пырйӧт, кытшӧм торрез оз вачкисьӧ мӧдік паськӧм вылӧ, этна да мӧдік вачкисяна юасьӧммез йылісь баитісӧ семинар вылын. Талун ыджыт внимание вӧлі сетӧм кушаккезлӧ, кӧднӧ вайисӧ уна местаэзісь. Быдыс ны коласісь ассяма. Мастер-классэз вылын позис тӧдсасьны ны историякӧт, а сідзжӧ кыйны нійӧ. Я сюда пришла, чтобы мастер-классы всякие сделать. Я сплела себе вот такой браслетик и плету еще кушак себе маленький. Вежалун вылын орсан пырйӧт позис тӧдсасьны коми-пермяцкӧй костюмлӧн быд торкӧт. Верность. Верность. Вот это женщина, да, у нас ведь нет пачки, а верность женская. А сідзжӧ лоны дизайнерӧн, краситны дӧра быдкодь вӧр-валӧн рӧммезӧн. Ӧксьӧмлӧн лӧсьӧтіссез эзӧ кольӧ бокӧ и юрси кыйӧм. Эд быд порася инька образын ыджыт места занимайтӧ причёска. Мы проводим конкурс «Косы-реки». Этот конкурс проходит для любителей, непрофессионалов, любителей-парикмахеров, которые любят плести косы. Конкурс проходит в два этапа. Значит, первый этап — это наши конкурсантки на своих моделях демонстрируют ту прическу, которую сами они выбрали показать. Вот. А на втором этапе они, значит, проходят, все исполняют одну прическу заданную, которую должны продемонстрировать. «Многоцветное Прикамье» связан с костюмом, и этот образ костюма, он неотделим от образа в целом и прически в том числе. Я захотела прийти сюда, чтобы заплели мне, проучаствовать, чтобы получить какое-то место. Это пригодится в будущем, чтобы стать парикмахером. «Уна рӧма Камадор» ӧктіс нійӧ, кин радейтӧ и донтӧ чужан отирлісь традицияэз. Быд локтісьлӧ лоис сьӧлӧмви видзӧтны кӧркӧся паськӧм вылӧ, сылӧн ассяма серрез да баситчанторрез вылӧ. Учӧт и ыджыт осьтісӧ ас понда коми-пермяцкӧй культуралісь виль ладоррез. С удовольствием приняла участие вот в этом шикарном мероприятии, я считаю, потому что вот коми-пермяки, они очень стеснительный народ. Нам надо вот это показать, эту нашу красоту коми-пермяцкого костюма. Мы часто бываем на конференциях в Москве, в больших городах. И когда нас приглашают, и обязательным условием брать с собой и быть в национальном костюме. И мы с такой гордостью, каждая национальность выходит в своем костюме. Ну, я, естественно, тоже. И так приятно. Кад бӧрті национальнӧй костюмӧ пырӧны вежсьӧммез, но нельки нія оз сетӧ вунӧтны культура да отирлісь ас вежӧр. Сідз челядь петісӧ сцена вылӧ, медбы мыччавны ас вурӧм паськӧмлісь коллекция. Быд рӧма вежалун помасис гора сьыланкыввезӧн да йӧктаннэзӧн. Сцена вылын выступайтісӧ округлӧн быд пельӧсокись творческӧй чукӧррез. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Коми-пермяцкӧй кыв вылын 30 виль сьыланкыв чожа кыласӧ жюри да отир. Эта йылісь одзланься сюжетын. Чожа округись отир кыласӧ виль сьыланкыввез. Вермасьӧм «Новая коми-пермяцкая песня» локтӧ помӧдз. Участниккез ыстісӧ ассиныс уджжезнысӧ, ӧні кольччис бӧрйыны вермисьӧс. В 2018 году Министерство по делам Коми-Пермяцкого округа и Коми-Пермяцкий этнокультурный центр проводят конкурс «Новая коми-пермяцкая песня». В этом году мы проводим его по двум номинациям. Современная песня и песни для детей. В конкурсе принимают участие автор музыки, авторы слов, а также исполнители песен. На конкурс поступило 30 работ. Их написали 16 авторов музыки. Я думаю, что для нас это много. Это и известные люди. Это Геннадий Исаков, это Евгений Климов, это Василий Харин и некоторые другие, а также совершенно новые имена, которые мы узнаем на гала-концерте. Вермасьӧмлӧн медшӧр мог — аркмӧтны условиеэз, медбы одзлань шогмис да зорамис коми-пермяцкӧй кыв вылын песенно-музыкальнӧй искусство. Песни написаны на слова 12 авторов. Самыми популярными авторами оказались такие известные наши поэты, как Василий Козлов, Вера Мелехина, а также Раиса Яковкина. На слова вот этих трех человек написано более половины всех представленных песен. Ну и исполнителями являются 20 солистов и ансамблей. Это всего около 35 человек. То есть у нас участниками конкурса на этом этапе уже являются около 60 человек. Итоги пока не подведены, могу сказать. Итоги будут озвучены на гала-концерте «Новая коми-пермяцкая песня», который состоится 26 октября в Коми-Пермяцком этнокультурном центре. Виль сьыланкыввезлӧн вермасьӧм чулӧтчӧ Пермскӧй крайлӧн программа «Общество и власть» рамкиэз пырйӧн. Участниккезӧс видзчисьӧны козиннэз, а видзӧтіссезӧс гажа настроеннё да виль сьыланкыввез. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Юрлинскӧй районісь мастерицалӧн игрушка муніс Якубович дынӧ «Поле чудес» вылын. И уна каррезын ни эмӧсь орсаннэз, кӧднӧ вурӧ Юрлаись олісь. Вот эта ткань. Видите, какая она теплая, она даже на ощупь такая мягкая. Вот она именно будет самое то, что мне нужно. Нина Горкунова небис быдкодь рӧма материя неважын. Трепичторрезісь бытшӧм орсаннэз инька вурӧ 15 год сьӧрна. Ӧтік лунын мастеритӧ кык-куим игрушка-подушкаӧн и бурсьӧтӧ керкуэзлісь интерьер. Открываю интернет, нахожу и уже рисую, выкройку делаю. Ткани — это отходы с мебельной фабрики. Привозим с Перми. Там же закупаем холлофайбер. Набиваю только холлофайбером, они мягкие, синтепоном твердо. Покупаем холлофайбер, и вот так получаются игрушки. Людям нравится, и я шью. Людям радость, и себе. И эмоционально, и материально. Бегемот и черепаха вӧлісӧ медодззаэзӧн. Нійӧ Нина Горкунова некинлӧ эз козьнав. Кокетка, сідз шуӧ вурӧм черепахасӧ автор, творчестволӧн пондӧтчӧм. Мӧдік сэтшӧм Тортилья муніс «Поле чудес» вылӧ. Случайно, мы просто сидели и смотрели «Поле чудес». И была женщина из Пермского края. А я, сколько вот знаю, никто больше нигде не шьет такие игрушки. И дочери у меня говорят: «Мама, да ведь черепаха твоя». И прям вот из моих тканей такую черепаху, прям так было приятно увидеть, так далеко от дома. И даже видели вот в машинах, покупают их в машину детям. И вот видели в машине, и да, в Кировской области. Годдэз сьӧрна юрлинскӧй орсаннэс паськалісӧ Россия пасьта. Вурӧмӧсь нія крепыт мебельнӧй материалісь и лоӧны удобнӧй подушкаэзӧн. Уджжес коласын эм эксклюзив. Буратино-обнимашка, кресло-качалка понда вевтас, кӧда не дзир басӧксьӧтӧ пукалан местасӧ, но и керӧ сійӧ комфортнӧйӧн. Уна игрушкаэз лоӧны годлӧн символӧн. Каждый год у меня новая игрушка. Это какой год? Вот сейчас будет год свиньи, а я уже шила. Так что вот 12 лет у меня уже, если кто собирал, уже 12 подушек таких уже есть. К Новому году очень много покупают. Я иной год даже штук 30-40 продаю к Новому году. Качество орсаннэзлӧн вылын, фабричнӧйсянь он торйӧт, и подушкаэс петӧны небытӧсь. В помощь вот такие ножницы приобрела. Очень удобно обрабатывать края. И вот такая ткань-то, она немножко трудно как, а вот если ткань потоньше, она очень хорошо режет, и уже край не надо подшивать. Видите, как он, вот такой зубчик получается. Заптӧм материалісь локтан вежалун кежӧ игрушкаэс шогмасӧ вильӧсь. Нина Горкунова кӧсйӧ пыртны оланӧ виль идеяэз. Повторяться уже не хочется. Год свиньи уже был 12 лет назад. Я сейчас хочу к Новому году просто грелку, как говорится, на кухню хозяйке. Синйыны инькалӧн удж сьӧрын радейтӧ жӧникыс, сія и советӧн, и вдохновеннёӧн отсалӧ. Чтобы поднимать такую красоту, я иногда супруге поднимаю настроение гармошкой. Сьыланкыввез увтӧ, а кӧр и нытӧг, Юрлаись мастерицалӧн шогмӧ бытшӧм берся, а посадісь оліссес гордитчӧны ӧткӧ сысянь, что зорамӧ творчество, мӧдкӧ лоӧны тӧдсаэзӧн мӧдік каррезын. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Унаӧн радейтана юан петӧ ассяма рецепт сьӧрті. Сур керись торйӧтчӧ рецептӧн том пӧлӧссэзкӧт. Кужӧмӧн да бытшӧма Екатерина Егоровна тэчӧ ӧрас дзаввез. Баб чулӧтӧ ассяма мастер-класс. Тӧдсӧтӧ том нылочкаэзӧс ӧрын сур керӧмлӧн рецептӧн. Дзаввез вылӧ вӧвдӧ идзас да вевттьӧ ас кыйӧмӧвӧй дӧраӧн. Кытӧн ме быдми мамӧкӧт, виӧтімӧ гвоздянкаӧн. Мамӧ сорӧвтвіс сурсӧ гвоздянкаӧн. И пыр сійӧн сія виӧтвіс. А жениквам петі татчӧ, ӧтік деревняын жӧ женикӧ вӧма. И эстӧн керӧмась ӧрйӧн. И вот ме вайи тожӧ ӧрнас керны, ӧтнас кера и мӧднас кера. Екатерина Егоровна лыддьӧ, мый ӧрнас виӧтны кокнитжык, да и сурыс петӧ чӧскытжык. Дзаввес тэчамӧ, вевдӧрас идзас и вӧлись сур тряпица. Сурсӧ кыскимӧ, сэтчӧ пуктім ва, минут 10, но аж 15 видзам, сійӧ ковӧ сорвавны и сэсся вӧлись кисьтны. Но сурас пыр васӧ ме пизьӧта. Сэтшӧм ванас ог виӧт, что ӧрнас, что гвоздянканас. Ӧрнас виӧтны кокнитжык. И, может, эн куж сорӧвтны, всё равно ӧрнас виявӧ. Кытчӧдз нывкаэс тӧдсасисӧ коми-пермяцкӧй технологиялӧн медодзза кужӧммезӧн, горын ештіс пӧжсьыны ой кежӧ сюйыштӧм сорӧвтас. Вот уж сэк вӧлі мыйӧн ӧммес чӧскӧтны. Рам сьӧлӧма баб гӧститӧтіс гӧссезӧс сур кеньӧн. Сур кеньыс шогмӧ, сія вӧи одзжык чӧскытжык, ӧні нежык чӧскыт. А чӧскытжык, ме думайта, сійӧн, то что одзжык эд вундісӧ, кольтаӧ домаисӧ, сусвонӧн видзисӧ, сэсся вӧлись токо тэчисӧ, ӧвинын косьтісӧ. А ӧні пӧрӧтасӧ, недырик видзасӧ, комбайнӧн убрайтасӧ и сразу сушилкаэзвӧ. А сэтчин температурасӧ оз следитӧ, сразу ыджыт керисӧ, крута косьтісӧ, вот и всё. Сэтӧн ӧні сысянь эшӧ зависитӧ. Мед сурыс не сук и не кизер петіс, сорӧвтас кӧтӧтӧны да вӧлись виӧтӧны. Эстӧн бур отсасисьӧн лоӧ гвоздянка. Но а кринкаӧ лэдзчӧ чӧскыт юан. Сьӧкытыс абу нем, колӧ кужны сорӧвтны. Ежели ӧддьӧн сук шогмас, умӧль, нач кизерыс тожӧ абу бур. Жениквам вокті, сразу гор би одзӧ сувті, быдӧс мем коис керны. Коис подаэз гӧгӧрын ештӧтны и уджавны котӧртны мунны. Лена Надякӧт внимательнӧя синйисӧ баблӧн удж сьӧрын. Кыдз баитӧны нылочкаэз, этшӧм мастерствоас не быд мортыс велӧтас, а сурсӧ керны колӧ кужны. Ну, миян баба коркӧ тоже виӧтіс, миян детское воспоминание, что и машиночки. А сейчас миян гортын оз ничем сійӧ кера, потому что немись и немӧн. Ме ачым кая даже этӧн, серпӧн, рудзӧгсӧ орӧтны, вот идзас сійӧ керны, ме на кая тысӧ чарваӧн. Я и вот гвоздянкаӧс виӧтны, и ӧрнас, мичаыс ми. Лоас кӧ мыйись, то понам керны. И петас сурыс бур, ежели чуж пизьыс изӧм кужӧмӧн. Сюсӧ кӧтӧтӧм бӧрсянь гор вылын колӧ куим-нёль сутки видзны, мед изны не ульсалӧма. Чужсӧ керин, и сійӧ уӧ оз ков ведзны, потому что вот сейчас эстӧн уӧ кыдз ведь, сія ульсавӧ, изтӧня сія не сідз петӧ, вермас кыдз ва кодь во изынныс квасӧт ӧзйыны, и чуж пизьыс испортитчыны. Этӧ быдӧс и тӧдісӧ нывкаэз. Ӧні сурсӧ асьныс вермасӧ пондывны виӧтны. Вообще крӧтісӧ тӧдӧма, каждӧйыс ас хозяйкавись тонкосттесӧ. Традицияэсӧ ковӧ сохраняйтны и нуӧтны. Ми ещё поди челядь нуӧтны тоже мечтаем, мечтаем. Ӧтлаын быдӧнныс отсасисӧ и вӧлись сурӧн гӧститӧтчисӧ. Чӧскыт сур быдӧнныс понда лоис бур. Точно, видно, с душой керӧма, сорӧвтӧм. Ирина Батуева, Надежда Пушкина, Егор Кудымов, Вести Кудымкар. Сійӧн веськӧтчӧны и пыртӧны хозяйствоӧ. Быдмас нельки весӧтӧ ру, но быдмӧ не быдлаын. Верӧслӧн полезнӧй свойствоэз йылісь одзлань. Кырйыв мыс — Верх-Юсьваын медвылын места. Татчӧ частӧ вовлӧ Раиса Надымова. Кӧркӧ важ годдэзӧ керӧс вылын сулалӧма часовня, висьтасьӧ инька. А эшӧ татӧн быдмӧ ӧддьӧн уна понуль. Ещӧ эм сэтшӧм поверье, что понульыс, вот эта понульыс, быдмӧ только благодатнӧй местаын. И миян сэтшӧм местаыс вот больше абу. Этчӧ локтан, кутшӧмкӧ мӧдік настроениеӧн гортӧ потом мунан. Просто мийӧ вот этчӧ вовлам, кинкӧт бы ми эг лок, томкӧт ли, пӧриськӧт, челядькӧт, быдӧс, быдӧнныс кыдзкӧ вот воспринимает это местасӧ, тыдалӧ, с душой. Понульлӧн ӧддьӧн ас сяма чӧскыт дук. Сылӧн уввез видзӧны ас пытшканыс фитонциддэз, кӧдна керӧны сӧстӧмжыкӧн ру. Кӧр нія шедӧны мортлӧн чушыктан органнэзӧ, виӧны вируссэз. Этасянь, ежели вовлыны этшӧм вӧрӧ, то и простуднӧй шогӧттэз озӧ кутчисьӧ. Местаэзын, кытӧн быдмӧ понуль, ру сӧстӧм, почти стерильнӧй. И лыддиссьӧ, мый этшӧм вӧрлӧн 1 гектар вермас керны сӧстӧмӧн русӧ сэтшӧм карын, кыдз, например, Москва. Понульлӧн уввезӧн бучитлісӧ кӧнӧссэз, кӧднаӧ сэсся солалісӧ капуста. Сійӧн вонтӧны ямаэз, кӧдна пытшкын видзӧны карч. А ещӧ сійӧ паськыта используйтӧны народнӧй медицинаын. Отваррез да быдкодь настойез отсалӧны веськӧтны кыдз кучиклісь, сідз и дыхательнӧй, пищеварительнӧй и нельки нервнӧй шогӧттэз. Ме помнита ещӧ с детства, ми сійӧ ӧддьӧн сёйлімӧ. Ми сёйимӧ кӧз ягӧдсӧ и пожум ягӧдсӧ, и вот этӧ верӧссӧ, сія уже. Мӧдік ягӧддэс абуӧсь, а эта ягӧдыс сёр, сёр ягӧд, октябрьын сія, и ӧддьӧн сёйлімӧ. Мед пӧ керны буржыкӧн вир, колӧ сёйны свежӧй ягӧд. Сідзжӧ ягӧдсис керӧм отвар веськӧтӧ ӧм пытшкись шогӧттэз. Рецепттэз ӧддьӧн уна, но быдыслӧн эмӧсь противопоказаниеэз. Этасянь сы вотӧдз, кыдз веськӧтчыны, колӧ тӧдсасьны литературакӧт. Ну а вот вайны кӧ гортӧ уввез, то эстӧн лоас дзир польза. Понульыс сӧстӧмтӧ русӧ керкусис. Сія выделяйтӧ фитонциддэз, кӧдна виӧны микроббесӧ, болезнетворнӧй микроббесӧ. И вот ми сійӧ пыр видзамӧ керкуас. Мӧйму, например, ми ӧтпыр, быдса годӧн ӧтпыр эг шогалӧ простудаӧн, некутшӧм простуда эз кутчись. Отир старайтчӧны садитны понульсӧ керкуэз гӧгӧр. Раиса Семёновналӧн карчйӧрын сія быдмӧ 15 год гӧгӧр ни. Быд огӧречын должен лоны оберег. Пу оберег, кӧда берегитӧ любӧй природнӧй явлениесянь. Кызжык уввезісь позьӧ керны керку понда колана торрез. Понульлісь ягӧд позьӧ ӧктыны октябрь помӧдз, а уввез год быт. Вӧр заптӧма отир понда этшӧм бытшӧм быдмас, и сійӧ колӧ берегитны да кужӧмӧн пыртны оланӧ. Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, Вести Кудымкар. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.